Zia Lidia, eccola qua. Ma cosa succede? Speta che me cavo! Via, via tutto, el parecio, come si dice. Che no go mia tempo par andar da la paruchiera, go bei fomi. Sì. Sito gnù a torte la rameta de ulivo? Vien catarme che te la dao mi la rameta de ulivo. Ah, sì, certo, vabbè. Che sì, te l'ho fata benedir da Fra Gilin. Da chi, scusa? Fra Gilin! I le ciama cusì parché se ronpe senpre! Che povareto, un colpo el scapusa in sacrestia e se ronpe el coso carpo. Metacarpo. Un colpo de note, sa, l'à sbatù la miolina. Urca! Dal mal el s'à cucià, tum, l'è dà l'oso al lavandin. E dopo, tum, l'è ndà indrio cul e s'à roto l'oso sacro! Ma no! Un fratelo tuto dire, che la volta lì che gavea el piè ingesà, la benda in testa, la ciambela soto le culate. No te lo ricordi tu, mia? No, no, proprio no, no, no. El te fasea dotrina quando te seri picenin insieme a Fra Turato. A Fra Turato. Sì, che anca quel xe senpre ingesà. Dopo ghe gera anca Fra Inteso. No se capea mai cosa el disea. Ghe gera anca Fra Stornà, che a furia de sonar le campane l'è diventà incosonìo. Eh, sì. Te ricordi che te gavei paura anca de suor Besina? Suor Besina? Sì, suor Besina, che la ghe vedea poco, la gavea senpre i ociai neri, come i tuoi. Te gavei paura, invese la gera bona come un toco de pan. Te piasea tanto anca andar a imparar la musica da suor Chestrina. E la te fasea sonar el flauto dolso. Sì, sì, dolso. Che quando finivi de sonar la ve portava tuti quanti a piantar i pomidori da suor Tolana. Ma no, ma dai. Che na volta te eri ne l'orto e t'è scapà le cache. È vegnù su de chei pomidori che erano lì. Che immagine. Avessi visto che grosi, fisi, Sì. rosi. E profumati. Guarda, sì che ve godei i buteloti de adesso. I è senpre coi cosi fonini in man, co sto capucio in testa, le braghe che ghe vien fora le culate, che se i se cucia a ligarse le scarpe te ghe parchegi la bicicleta. Sì, sì, va ben. E invese ti me ricordo te gavevi le braghe a la zuava, co le tirache, e quando te scapa le cache, che fadiga che te fasevi, che te go regalà la cinturina co l'astico, te ricordi? Eh, sì. Che ancora sento su in granar. Ah, sì, sì. Già, vai a catarme che magari un giorno te scapa ancora. Ma non è che dobbiamo adesso Te si piace pratico. Ma dai, sì. Va ben, zia Lidia, dai, faremo cusì, dai. No sta mia terle, seto, le cacole. Sì, no, ma va ben, ma non è che dobbiamo, non è medicina 30. Sì, efeto belo, Giuseppe, el pisin. Eh, sì, sì. Ma i sparasi! Adesso comincia a essere... Che te neta fora i reni, seto, come disea anca el cantante Toni Reni. Ma no, Toni Reni, sa, par piaser.